Gli aggettivi e i pronomi determinativi. Numerali. Cardinali e ordinali. 15, quel di 15. Al femminile, quella di 15. 16, quel di 16. 17, quel di 17. 18, quel di 18. 19, quel di 19. 20, quel di 20. 21, 21esim. 22, al femminile 22, 22esim. 23, al femminile 23, 23esim. 30, 30esim. 40, 40esim. 50, 50esim. 60, 60esim. 70, 70esim.